Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura asina akordu ho HWPL husi Koreia, inklui universidade neen ne'ebé ko'alia kona-ba edukasaun pás nian. Serimónia asina akordu ho International Culture Communication Center Malaysia ne'e hala'o iha salaun Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Colmera, Tersa ne'e. Ba jornalista sira, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Jerónimo dehan, iha fulan rua liubá, nia bá vizita Kamboja, fila mai liuhusi Malaysia, vizita sira-nia instituisaun International Trans Association Education ho ICCCM. Superiór asina akordu ho WPL husi Koreia, ne'ebé ko'alia kona-ba Peace Education. Ita-boot sira hatene, iha Koreia iha konflitu naruk. Depois de ne'e, ne'e hanesan veteranu sira. Veteranu sira ne'e harii HWPL, ne'ebé ko'alia kona-ba pás, i kuaze nasaun 170 mak hola parte laran. Ho fulan hirak liubá sira konvida ha'u partisipa iha sira-nia eventu kona-ba pás ne'e iha Koreia. Ohin Ministériu asina memorandu agreement, entendimentu ida ho sira, ho Diretór Jerál Ensinu Superiór, atu nune'e mós ho universidade, institutu sira ne'e. Nia dehan tama ba ASEAN tenke loke an ho país rejiaun ASEAN, atu bele kapasita funsionáriu no joven sira ne'ebé atu bá universidade. Nia mós dehan tan akordu ne'e ba tinan ida, maibé sei iha prolongamentu, bainhira haree ba nesesidade ne'ebé Timor presiza iha futuru. Jacinta Siqueira, STL News.